Má mójú lẹ̀ dá o, má mójú lẹ̀ dá mẹ́ o. Má mójú lẹ̀ dá mẹ́ o. Ojú lẹ̀ dá mẹ́ o. Mi ṣe pa mẹ́rin ìyá gbogbo, ìyá gbogbo, má mójú lẹ̀ dá o. Má mójú lẹ̀ dá mẹ́ o. Má mójú lẹ̀ dá mẹ́ o. Hey! I don dey see you from far. You don dey come. Baba. Baba. Hey! Wetin be this? Well done, Baba. You know what wrong with what happened? Baba, I dey call you, e be say you no answer, Baba. Baba. You, why you no dey hear word? Baba. Why you no knock? Baba, no vex, Baba. Baba, no vex. Wetin carry you come? Baba. My pikin. Yeah, Baba. Wetin you carry come? Baba, na women. Sit down for that place. Make you tell me your matter. Thank you, Baba. Thank you. Eh, Baba. Next time, if you dey enter, knock. I hear, Baba. Baba. I dey hear you. I don too suffer, Baba. I need money. I wan do ritual. You wan do ritual? Eh. I wan do ritual. Ritual? Eh, I wan do ritual. You know wetin you wan do so? Eh, money ritual. Money ritual. Anything, I go do anything. I go use anybody. E be like say you never know of the risk wey you wan take for this thing, so e be like say you never know. Baba, I don too suffer. No risk pass sufferness. I don too suffer, Baba. No work wey Osenedeke no fit do. Ah, na person tell me say na you be the strong man wey dey this Nigeria. Na him make I come, Baba. Are you sure you want to do this? Baba, I wan do am. Ritual? Na ritual you talk. Baba, I wan do money ritual. Make I see your heart whether you go fit do the ritual. Eh, you go be your Melia, oh, Melia. I tell you say you no go fit do this thing o. Baba, I go do am. Wetin I dey see for here? Baba, no, you no see anything. Baba, I go do am. Wetin I dey see for here? Baba, I go do am. You go fit face am? Baba, I go do am. My pikin. Eh, Baba. Wetin I see for here? Eh, Baba. I dey come. Eh, Baba. I dey come. Eh, Baba. Na me be Osenedeke, Eh, Baba. the god of stone. Baba, I dey come, Baba. I dey come. Your problem na small thing for me, but I no know for you. Thank you, Baba. Thank you, Baba. Osenedeke, the god of stone. I know say una go do am. Una never fail me before. This one na small thing for una hand. I know. Meli agogo, meli agogo, meli agogo, igogo, meli agogo, my pikin. Baba. Baba. Shebi as you dey see me now, you don see am for my face. Yes, Baba. Yes, Baba. No worry. Yes, Baba. I go do am for you. Thank you, Baba. Thank you, Baba. Thank you, Baba. Na you remain now. Thank you, Baba. Thank you, Baba. Thank you, Baba. You go mad. Eh. You what? 14 days. 14 days. 14 days. You go mad for 14 days. Only 14 days? Yes. Baba, I go do am. You fit do am? Baba, I go do am. If you do am, you don get money. Ah. After you mad for that 14 days, you get wetin I go give you, the money, nothing go fit touch am. Ah, Baba, thank you. Baba, I go do am. Just 14 days. 14 days. Ah, Baba, thank you. Baba, thank you, sir. Baba, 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 I go come back in the next 14 days. You can go. I go come back in the next 14 days. You can go. Ah, Baba. You go. Agogo mewa lukolo mewa lukolo mewa lukolo mewa lukolo. Melia, Melia. Una don do this one today again o. Na me be Osenedeke, the god of stone. Will you keep quiet? Chai! Our mumu don too much. No, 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 no. How many times will they tell you? Today be the end of your suffering. Marekato yatunde koya. By the power bestowed upon me as a servant of God, I decree you pause in the name of Jesus. Because it is written, whatsoever thing I declare on earth shall be declared in heaven. By the power bestowed upon me as a servant of God. Elegado saturiando koshata. Maligado sariando ligosi sariada yadaba. Mazeka dele de bosa. By the power of God in me, today I decree the power of healing upon this soul, oh Lord Jesus. Heal in the name of Jesus. Paruko sindoleka. Rebakado sata. Ligada yada yada. Mazuka toriando kosa yada. Loose in the name of God. Loose in the name of God. Loose in the name of God. Whoa. Pastor, wait, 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 Pastor, Pastor, wait. No, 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 no. Hey, Pastor, you don kill me. Pastor, na 14 days I wan mad, na today make am 13 days wey I don dey mad, Pastor. Pastor, why, Pastor? Which kind toro, which kind toro, Pastor, for 13 days madness, you don, hey, Pastor, why, wait, Pastor, why, Pastor, Pastor, this Pastor, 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 give my madness back. Pastor, give my madness, carry on, give my madness back, Pastor. Pastor, give my madness back. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Which Jesus? The Jesus no know wetin I dey suffer. My brother, my brother, I can see. Ah, you no see anything. The Lord told me something now. Ah.